Ryklama do sia. Trefiōł jech kejsik we szynku kamrata. Zawdy jeszcze za dziecka, ale i niyskorzij, już za majoryntnego, bōł zawalaty i mioł mocka utropy z dziołchami, z babami. No i piyrwsze, jak jechmy sie spichli, toch sie spytoł, jak tyż to mu terŏzki te zachy babsko-chopske wylazujōm. A wiysz, Ojgyn, niy nojgorzij, chocia... No, niy musisz sie, Jorguś, gańbić, mie możesz wszysko ôpedzieć, chopie. Wiysz, Ojgyn, ôstatnio przigodołech se fajnisto dziołcha. Niy godej, Jorguś. Tyś se przigruchoł dziołcha pewnikym jako ściga? Niy, Ojgyn, dej pozōr, co ci rzykna. No dobra, suchōm. No wiysz, ta frela była ci tako festelnie napolōno, ôzgzukano jak koczka we marcu. Wziōnech ci jōm do sia, do dōm, mocka my wysłepali. Hezderkuj sie, Jorguś, niy poradzisz to gibcij, chopie, przeca niy nastyknie jednego piwa, cobyś to wszysko wyeklerowoł. No godōm ci, Ojgyn, mocka wysłepalichmy i biera sie do tyj roboty. Ale we cołkij chałpie niy poradziōłech znojś ani jednego kōndōna. No ja, cołki ty. Dobra, dobra, wuknōłech wartko na tanksztela, godŏ tyn mōj kamrat, i lajsnōłech sie zarozki trzi paksliki dureksōw, znaczy sie trzi gōmki. No i wkarowołech, chopie, do dōm. Ôna sie kōmpie, no to sie ôczekōm. Śleciało cosi kole 20 minutek. Ôna wylazuje ze badywanny, tako ci wōniōnco, sagusiynko. No dobra, dobra, i co dalij, chopie, bo mie już mory bierōm ze tyj twojij ôsprowki. No tōż, Ojgyn, no tōż, Ojgyn, napoczynōmy ta cołko gra wstympno. Bez jakeś możno już zaś 20 minutek. No i dokulwitołech sie do finołu. Ôzglōndōm sie tak, kukōm bele kaj za tymi kōndōnami. Kurde mamole, kajech je pokłod, sznupia, nic, niy ma, niy ma. Wartko do antreja, sznupia po szaketowych kabzach. Niy ma i tela, niy ma i tela. By to pierōn szczeloł, dziołcha letko już sie niycierpliwi, przebierŏ ci już łapami, jŏ druk 180 na 120. Niy ma, do kurwy nędzy, musiołech pewnikym stracić tyn pakslik, jakech sie wrōcoł do dōm. Z kabzy mi wylecieli abo co? Nic, ino wartko sie ôblekōm i już zaś gzuja na ta tanksztela. Mōm poblisku, to szryt ino. Biera sie ze fachu już zaś pakslik dureksōw, razinku na tyj tankszteli dwie gryfne dziołszki byli te same, co trzi ćwierci godziny tymu nazŏd. Dzierża fest tyn pakslik w gracy, coby go już zaś niy stracić, kajsi niy zapodzioć, wypolōłech ze tyj tankszteli, pruja do dōm choby gupi, we siyni potknōłech sie ô pakiet, wtory żech sie kupiōł z koszt. No richtig, wylecieli mi te kōndōny ze tych cołkich nerwōw ze kabzy. Już doimyntu napolōny śmigōm do dōm. No i? Pytōm sie, kej Jorg szluknōł sie piwa. I wiysz, Ojgyn, we uszach mi dzwōni, jak ta dziołcha na tyj tankszteli godŏ do tyj drugij. Myśleli, co jŏ niy słysza. Niyzły hyngst, dymaka z niego musi być. Chopie, chopie, godej, co dalij, a niy jak te jakeś dziołchy, co tam rzōndzili. No tōż, Ojgyn, wkarowołech do tyj mojij chałpy, a ta gizdula nojgryfnij na świecie śpi i tylach sie podupczoł. Spōminoł kamrata Ojgyn z Pniokōw.